वाइला किताब 91। य्‍हाङदा जोगब लबा परमेश्‍वर। जुन म्‍हि जोगब तबाला लागिरी परमप्रभुदेन छ्‌याम चिला, थे म्‍हिदा जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्‍वरसे जोगब लला। परमप्रभुला बारेरी ङाइ चुह्रङ् भिसी पाङ्ला, ङादा जोगब लबादेन सोना लबा ह्राङनोन हिन्‍ना। ह्राङ ङाला परमेश्‍वर हिन्‍ना, ङाइ ह्राङथोरी भर लला। थेसे एदा शिकारीसे जूबा जम्‍मान वाग्‍याम ओच्‍छे सिना लबा रोगगदेग्‍याम जोगब लसी थान्‍ना। एदा थेसे ह्राङला भ्‍यापसे घप्‍सी थान्‍ना। ए थेला भ्‍याप न्‍हङरी ज्‍यना लसी चिम्‍याङ्ला। थेला विश्‍वास लखम्‍बा ताम चा एदा जोगब लबा ढालदेन पर्खाल दोला। एदा म्‍हुनङ ल्‍हानान लोङ्‌बा लबा तामदेन शत्रुगदेसे धिनीरी पुइखबा म्‍यादली म्राङ्सी ए लोङ्‌आतोः। धोपधोपरी खबा आपत विपतग्‍यामएनोन लोङ्‌आतोः। धिनी गुङरी नाश लबारी म्‍हाइबा नइबा तामगदे म्राङ्सीनोन लोङ्‌आतोः। एला ङामरी 1000 म्‍हिगदे ह्रिल्‍ला, ओच्‍छे एला दाहिनेपट्टि 10000 म्‍हिगदे ह्रिल्‍ला। तर थेह्रङ्बा तामसे एदा थुर्बारी आखम। खाह्रङ्बा सजाय याङ्ला, थे ताम एला ह्राङलान मीसे म्राङ्ला। चुदे परमप्रभुदा एसे ह्राङ चिबा ग्‍ला स्‍होजी भिसम, चुदे जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमप्रभुदा ह्राङ जोगब तबा ग्‍ला स्‍होजी भिसम एदा तिगै आज्‍यबा आत, एला दिमरी तिगै आपत विपत आख। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे ह्राङला स्‍वर्गदूतगदेदा जम्‍मान ग्‍यामरी एदा जोगब लउ भिसी कुल्‍ला। एला काङ युङबारी आठोक्‍गै भिसी एदा थेनीगदेसे या यारी ताला। एसे सिंहदेन गोमन पुख्रीदा नाङ्ला। लोङ्‌बा खबा सिंहदेन पुख्रीदा एसे काङसे नाङ्सी साइला। परमप्रभुसे चुह्रङ् भिसी सुङ्बा मुला, थेसे ङादा माया लबासे लमा ङाइ थेदा दुखग्‍याम फेला। थेसे सेमहेन्‍सेन ङाला मिन किन्‍बा मुला, थेतबासेलमा ङाइ थेदा जोगब लला। थेसे ङादेन छ्‌याम बिन्‍ती लला, ङाइ थेदा जोहाब पिन्‍ना। थेदा दुख तमा थेदेन छ्‌याम तला। ङाइ थेदा जोगब लला, ओच्‍छे मान याङ्बा म्‍हि स्‍होला। आयु ह्रेङ्ना लसी ङाइ थेदा ताङ्नान लला, ओच्‍छे ङाइ थेदा थार्बाला ग्‍याम